Je suis en train de travailler aussi sur un slam, sur le ʻaitau. Tu sais, c'est quoi le ʻaitau ? Tu sais la signification du mot ʻaitau ? Hein ? Non. Celui qui vient sur les terrains sans papier, 30 ans après, tu deviens propriétaire du terrain. C'est un peu le ʻaitau, tu vois ? C'est ça un peu que je suis en train de travailler dessus. Un slam. ʻAitau, ʻaitau te aha, ʻaitau tōʻu fenua, ʻaita ʻoutou e fiu te ʻaitau i tōʻu, horo noa ai te tau i tōna ʻaitauraʻa, ʻaitau te nehenehe, ʻaitau te ruperupe o tōʻu nei fenua, ʻaitau te raʻi, ʻaitau i raro, ʻaitau nā uta, ʻaitau, ʻaitau te aha, ʻaita ʻoutou e fiu. ʻAitau noa ai ʻoutou i tōʻu parau, tōʻu reo tē ʻaitau noa nei ʻoutou. Tāʻu peu e tōʻu hīroʻa tumu, tē ʻaitau nei ʻoutou. ʻAitau noa, horo noa ai tātou, ʻaitau faʻahou. Nō te aha ʻaitau ē? Hatirē, hatirē nā te ʻaitau. Hatirē nā te hanahana nō te ʻaitau i te faʻatararaʻa iā ʻoe. Hatirē, ʻaitau ē, ʻaitau noa atu ā ʻoe. ʻIa fenua ā te fenua nōʻu, e reo ā te reo nōʻu. E te tama nui ē, ʻaitau tō ʻoe reo, ʻaitau tā ʻoe peu, ʻaitau tō ʻoe fenua, e tāʻu nei fenua ē, ʻaitau atu nei te manava iā ʻoe. Maeva ē, ʻia ora. Slam tahitien. Slam local. Ah, eh, t'as l'exclusif, hein ? Ne donne pas, hein ? C'est une première, ça. Voilà. Tu vois, ça, c'est la première fois que tu entends ça là. Même RFO, ils n'ont pas. Même TNTV, ils n'ont pas. Même Internet. Non pas. Non pas. Non pas, c'est C'est un peu le message à celui qui est en train de venir chez toi et qui te dit, je suis chez moi. Alors tu accueilles et tu lui dis, mānava, c'est-à-dire bienvenue, hein, maeva, bienvenue chez toi. Alors il a cru que c'est chez lui. Non, c'est un peu ça, hein.